Itini kami i nipahabayan tu wadu nu Sakul. U sasakapahay a kakawaw ayza ku pahabayay tu wadu. U sakasaan sa, zayhan inaynay ku wadu nu kitakit, la'cus ku dahep nu hekal a nikauzip. Nika u wadu ku sapayuh nu duka nu kitakit. Pakayni i nipahabayan tu wadu sa, u wadu hananay miedap tu nipalumaan, paltakis tu balu nu nipalumaan. U sakasaan sa, caay kanamuh ku maluwakay a hekal, sisa u sakacakat matineng tu kainay nu luwak i hekal. U zuma satu sa, zematay nu wadu atu tihtih nu balu, sapicunus tu kalisiw nu malukay, u sakainay ku la'cusay. Ci Patakaw ku musakamuway.